Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ami iha STL News. I maluk sira, ohin loron ha'u iha Delta Nova, hodi halo kobertura ba programa ne'ebé mak realiza husi Sekretáriu Estadu Igualdade no Inkluzaun, relasiona ho kapasitasaun ba xefe suku sira, husi munisípiu sira, mai partisipa formasaun, kapasitasaun ba sira, atu bele kompete iha eleisaun iha tinan oin mai. I maluk sira, hanesan ita-boot sira hatene, Sekretáriu Estadu Igualdade no Inkluzaun, liuhusi Diresaun Nasionál ba Dezenvolvimentu Jéneru nian, organiza formasaun ba lideransa komunitária no feto sira, husi munisípiu, hodi promove no eleva koñesimentu iha área sosiál, jéneru no inkluzaun sosiál, nune'e enkoraja sira atu partisipa iha eleisaun parlamentár ne'ebé mak realiza iha tinan oin mai. I maluk sira atu hatene kle'an liután, mai asiste hamutuk. Ya, obrigadu barak. Ya, obrigadu barak, tanba iha ita-nia oin iha mós reprezentante xefe suku nian, depois sira elemen reprezentante. Ha'u fó mós minutu rua ita-boot bele fó. Amin. Oke, bien. Entaun, ha'u entrega direta ba señór Diretór Jerál, bele hato'o, dehan ona breves palavras sira, ao mesmo tempo, halo abertura ba ita-nia formasaun ohin. Obrigadu. Di'ak, obrigadu. Uluk nanain iha Sekretaria Estadu ba Igualdade no Inkluzaun nia naran, hato'o ami-nian bondia no benvindu ba ita-boot sira, xefe suku sira, iha ne'e ohin xefe suku feto de'it, ho xefe aldeia sira. I mós agradese ba kolaborasaun servisu hamutuk ho Ministériu Estatál, iha ne'e iha Diretór Nasionál na'in rua, i DG mós sei mai, mós sira sei lori matéria balu. I ba ita-nia atividade formasaun ida-ne'e. Di'ak, hanesan informasaun ne'ebé hato'o liuhusi konvite, katak sorumutu ida-ne'e parte ida husi ida atu ita ko'alia kona-ba jestaun. Ohin ha'u ko'alia uitoan ho ita-nia xefe suku balu katak ita-boot sira esperiénsia tinan neen ona karik, neen ona ba sira ne'ebé períodu ida, ba sira ne'ebé karik antes ne'e períodu ida tiha ona, entaun kuaze tinan sanulu resin ona. 11 ona karik. Ba ne'e, entaun, okaziaun di'ak atu bele fahe esperiénsia ba malu kona-ba jestaun. Jestaun ne'e, ita-boot sira halo ona. Uluk inísiu ita iha formasaun, iha sira-ne'e kona-ba jestaun, maibé depois ita aplika esperiénsia terrenu, ita hetan buat barak karik foun. Buat barak karik ke, dala ruma iha teoria ko'alia hanesan ne'e, maibé iha prátika ne'e, situasaun ne'e diferente loos. Situasaun diferente. I ida-ne'e nafatin buat ida aprende ne'e, aprende husi parte rua. Ida aprende husi teoria sira-ne'e, ida seluk aprende husi esperiénsia terrenu. I baibain, teoria sira ne'ebé mak hakerek ne'e sempre mai husi esperiénsia, esperiénsia sira ne'ebé ita hetan iha terrenu ne'e mak ema eleva sai modelu, modelu jestaun hanesan ne'e, hanesan ne'e ba. Nia la mai mamuk de'it, la monu tun husi anin leten mak tun mai, maibé sempre mai husi esperiénsia grupu ida, organizasaun ida, ema lubuk ida, maka depois ema matenek-na'in balu elabora nia, halo nia sai tiha modelu, tiha modelu jestaun ne'e mak hanesan ne'e. Tuir fali, mós iha okaziaun ida-ne'e ita ko'alia kona-ba, hanesan tuir títulu ne'ebé iha, tuir tema ba ita-nia sorumutu ne'e, oinsá ita bele halo preparasaun fali ba iha eleisaun mai. Tinan oin, sei iha eleisaun parlamentár, sei iha eleisaun suku. Liuliu iha ne'e eleisaun suku, iha asuntu rua, oinsá ita hasa'e partisipasaun ita-nian, oinsá sira, feto, mane, nune'e mós sira ne'ebé karik idade ona iha ita-nia área, bele bá partisipa fó sira-nia direitu. Fó sira-nia, hala'o sira-nia direitu, liuhusi fó sira-nia votu. Segundu, oinsá sira ne'ebé preenxe kritériu bele partisipa no bele kandidata iha xefe suku, iha xefe aldeia. Ida fila fali mai ita-boot sira prontu atu kandidata fila fali ka lae. Segundu, karik iha identifika ona ba potensiál balu ke ita bele suporta. Terseiru, oinsá ita bele suporta fali ita-nia suku viziñu ne'ebé la'ós, la iha, ne'ebé kandidata feto ka la iha xefe suku feto. Karik ita bele iha influénsia ruma. Ita-boot sira na'in-hira iha ne'e, barak envolve mós iha asosiasaun feto potensiál. Hanesan Covalima, prezidente feto potensiál Covalima ninian, envolve hotu ne'e, Manatutu, ita iha munisípiu ninian. Entaun, ita hola papél sira-ne'e hotu. Karik ita balu haree ne'e lae, ha'u, agora ne'e, tinan mai fali ne'e ha'u prepara ha'u, ha'u la'o ba ne'e, ha'u hateke ba nivel ne'e liu fali ona. Ha'u haree ba 24 ninian. Eleisaun ba munisípiu ninian. Ba iha asembleia ka, ba iha asembleia munisipál ka, ba iha prezidente autoridade munisípiu ninian ka, administradór munisípiu ninian ka. Ne'e balu, ho esperiénsia nia torna ne'e tinan hitu, tinan 10, tinan neen iha suku. Ha'u prontu para atu avansa ba liután. Ida-ne'e mós ita bele ko'alia, ita bele haree estratéjia hamutuk oinsá ita bele apoiu malu, hodi bele másimu liután ita-nian partisipasaun iha ne'e. Asuntu seluk kona-ba lei, kona-ba jestaun sira relasiona ho partisipasaun sira-ne'e hotu, orsida husi ita-nia oradór sira mai husi Ministériu Estatál rasik, diretór iha ne'e, depois iha mós Parlamentu, iha mós husi NGO Caucus, tanba ita iha ne'e forma tiha ona ekipa ida, bolu dehan feto prontu lidera. Tinan kotuk lansa tiha ona plataforma ida, lansa tiha ona estratéjia ida, orsida be ita-boot sira sei hetan karik livru ne'e. Balu hetan ona, balu seidauk. Imi aban fahe tu livru ne'e ba mana sira. Atu kona-ba ida-ne'e mak hanesan ita-nia hanoin ita hamutuk nasionalmente, ita adota estratéjia ida kona-ba partisipasaun feto iha polítika iha be períodu sira agora atu mai. Entaun, ida-ne'e hanoin ida-ne'e mak hanesan liafuan introdusaun, hodi bele lori ita ba ita-nia atividade ne'ebé ita sei realiza hamutuk. Espera katak ita bele aproveita tempu ho di'ak, i hakarak atu fahe mós esperiénsia matenek ne'ebé ita iha ba malu. Ohin ko'alia uitoan dehan ba na'in-hira dehan ba, tuur dehan, ami sira-ne'e mós feto foun. Feto foun ne'ebé eleitu sai xefe suku iha suku ne'ebé ami sai feto foun ba. Xefe suku ohin mana, suku ne'ebé kotuk-kotuk. Abafala, ne'e iha Kelikai, Baucau, maibé jerasaun Ermera. Entaun, ohin iha ko'alia uitoan dehan ba dehan hanesan ne'e. Husi jerasaun Ermera mai ukun iha Abafala, maibé xefe suku iha be dehan hanesan ne'e, la ukun. Serví. Uluk nanain ba dehan ba serví iha família ida. Maibé kbiit ne'ebé iha, loke tan ba serví iha suku ida. Komunidade iha suku ida. Ne'e espíritu ida ke di'ak i forte mai ho serví, para sira kono ordenansa de ordenansa, sira dehan atu serví. Funsionáriu públiku sira mós hanesan, tomada de pose atu serví. Baca dengan benar, pun saya tadi itu la serví ona. Protokolu mak barak iha fali ona. Mas la servisu, portantu servisu nafatin. Ida-ne'e ne'ebé ohin ha'u rona mana nia liafuan ne'e, ha'u kontente i apresia tebes, katak ita-nia pensamentu ida forte, katak atu sai lideransa ne'e, atu serví ita-nia povu. Ne'ebé di'ak, só ke iha Ermera, iha eleisaun liubá ne'e, iha kandidatu forte ida la konsege eleitu, razaun ida tanba nia feto foun. Tanba nia feto foun. La, ne'e sira kampaña ba ke kontra de'it, la dehan feto foun, la bele ukun ida. Maibé iha esperiénsia tuur katak iha suku balu iha Kelikai, iha Baucau, iha. Oh, feto foun mana suku? Oh, Likisá. Feto foun. Oke. Ne'e feto foun sira maka bele ukun de'it mana, mas bele ukun de'it. Oke, ita ko'alia. Mas, kuandu ne'e ofisialmente ita-nia serimónia ne'e formasaun, ita bele ko'alia formasaun, mas ita bele ko'alia liu mós ba dehan ita troka esperiénsia, troka matenek, troka hanoin ba malu durante loron rua, ke dizer, iha fatin ida-ne'e. Ofisialmente, halo. Ya, obrigadu. Tadi ada pasal 15, Pak Direktur Jenderal, ya, ada masalah, ya. Ya, ada cerita di sini yang inspirasaun, hanoin, atu motivasaun, mais é solusaun, tanba tinan oin eleisaun, ita hotu hanoin katak tinan oin eleisaun ne'e ita-boot sira bele mantein, i se bele kontinuasaun ne'e, bele aumenta tan sai tan, se eleisaun parlamentár ou mós aumenta partidu polítiku, bele aumenta eleisaun parlamentár ou mós eleisaun ne'e, eleisaun. Parte SEII ne'e mós iha programa ida, iha tinan ke lima, iha programa estudu komparativu, lori xefe suku na'in hira husi Baucau ba iha Lautém, tanba Lautém nunka iha xefe suku feto ida. Ami lori mós xefe suku na'in lima, na'in haat husi munisípiu Aileu ba Ermera tanba xefe suku. I tinan ida-ne'e, iha tempu badak ami sei lori sendiri nian ba iha fatin balun ne'ebé maka iha hanesan estudu komparativu atu ba ita-boot sira-nia esperiénsia atu atrai ita-nia feto sira ne'ebé maka durante ne'e hakarak kandidata maibé dala ruma susar mós atu kompete. Ne'e informasaun di'ak. Atu ha'u hakarak tempu ke main tanba ita-nia diretór jerál ou diretór sira fali iha fatin. Molok atu kontinua matéria karik, iha ita-nia kotuk, iha meza prepara sira-nia papel. Ha'u konvida señór diretór jerál, diretór na'in rua, ho ita hotu, hodi TKP, depois ita kontinua ho matéria. Obrigadu. Di'ak, ita sira-ne'e sei fresku hela, ita foto hamutuk tiha. Be ohin be se fila fali fatin lae. Iha Timor Plaza agora akontese hela semináriu internasionál kona-ba feto iha ICT. ICT ne'e ke iha be kona-ba média komunikasaun, IT nian. Iha Timor Plaza ne'e akontese hela. Ne'ebé ha'u sei ba hato'o fali matéria iha ne'ebá. Mas ohin loron ne'e eventu barak akontese. Iha Damilan, iha Asia Foundation, ohin lansa relatóriu ida kona-ba feto iha kona-ba prevensaun violénsia sobre feto ho labarik feto. Akui ho aza mós ohin organiza hela kona-ba, lori hela grupu benefisiáriu, feto benefisiáriu sira, ohin sira mai hatudu sira-nian esperiénsia sira fai sama. Ne'ebé ohin loron ne'e atividade haat hanesan ne'e maka tadi akontese iha asuntu relasiona ho igualdade inkluzaun. Ya, agora ita foto, ita. Kita foto mungkin bersama. Sin, xefe suku. Ohin xefe suku nia sentimentu ohin hetan formasaun husi SEII. Sin, ha'u-nia naran Francisca Mónica de Fátima Soares, ha'u husi munisípiu Baucau, postu administrativu Laga, suku Soba. Ha'u-nia sentimentu kona-ba formasaun ne'ebé mak ohin organiza husi SEII ida-ne'e, atu bele hakbiit ami-nia koñesimentu tan, hodi nune'e ami prepara an atu ba iha eleisaun 2023, i no mós prepara an atu ba iha eleisaun desentralizasaun nian. Ida-ne'e halo sentimentu ha'u sente kontente, bele mós atu aumenta tan ha'u-nia koñesimentu. I no mós ami bele promove tan ami-nia feto maluk sira ne'ebé maka seidauk iha koñesimentu ba ida-ne'e, hodi nune'e sei bele prepara an atu ba kandidata sira-nia an ba iha xefe suku ba iha 2023 nian. Sin, oras daudaun mós númeru feto partisipasaun ba iha suku ne'e sei menus tebes kompara iha Parlamentu Nasionál. I iha tinan oin tan sei realiza eleisaun. Nu'udar reprezentante povu iha, deskulpa, autoridade lokál iha ne'ebá. Esforsu ida-ne'ebé ita-boot sei halo atu nune'e enkoraja feto maluk sira atu bele ativu di'ak liután. Sin, tanba agora ne'e daudaun iha entrevista ne'ebé mak husi UN Women i no mós ba SEII nian, kuandu daudaun tiha ona, ami rasik rekomenda, hakarak atu fó formasaun ba maluk sira ne'ebé mak seidauk hetan formasaun. Hodi nune'e sira bele eleva sira-nia koñesimentu, atu prontu, atu bele kandidata an ba xefe suku iha 2023. Signifika katak feto mós prontu para atu kandidata? Feto prontu atu kandidata an. Se hanesan maun Bebe mak hateten katak se ohin feto lidera iha halo mós, iha mós mudansa ba iha ukun ne'e oinsá durante ita-boot sira-nia ukun ne'e? Sin, prinsípiu ida ne'ebé mak ha'u nian, mak ha'u hateten katak kandidata ha'u-nia an, ha'u prontu atu serví. Ne'e la'ós oportunidade, maibé ida-ne'e responsabilidade ida. Entaun, ita presiza tenke iha kapasitasaun, presiza tenke koñesimentu ne'ebé mak di'ak, hodi nune'e bele lidera suku ida-ne'e, atu bele halo transformasaun ba iha dezenvolvimentu ba iha suku ida-ne'e. Oke, di'ak. Obrigada barak, susesu. Nada. Kita lihat dia kate, Pak. Francisca Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka formasaun ne'ebé maka SEII, Sekretáriu Estadu Igualdade fó formasaun ba iha xefe suku feto sira iha munisípiu sira. Hanesan ne'ebé sira haree de'it, xefe suku ne'ebé maka partisipa iha formasaun ne'e, xefe suku feto sira de'it, atu enkoraja sira atu bele eleisaun mai ne'e bele feto ativu di'ak liután. Agora, se iha Parlamentu Nasionál feto nia partisipasaun iha ona kuota 30%, maibé haree ba iha munisípiu sira menus tebes, ne'e, ou seja, programa ida-ne'e, oinsá atu kapasita di'ak liután feto sira atu bele envolve atu foti desizaun ba suku no mós ba iha nasionál. Di'ak, husi Berta Nova, ha'u Reverenda Xana Pinto, atu na Pinto atu.